Комиысь военнӧй операцияӧ пырӧдчысьяслы кутас отсасьны торъя фонд. Сійӧ воссьӧ юркарын. Отсӧг лоӧ быд боксянь. Павел Королёв стӧчмӧдас. Фондӧ локтысьясӧс кутасны вочаавны сідз шусяна социальнӧй координаторъяс. Буретш найӧ пондасны кывкутны ветеран да налӧн семьяяс вӧсна. На лыдын Геннадий Романов. Кольӧм во сійӧ тшӧтш пырӧдчис спецоперацияӧ. Та вӧсна бура тӧдӧ, кутшӧм отсӧг колӧ миян боечьяслы. В декабре месяце я вернулся сам. Кольӧм вося декабрын ме локті спецоперацияысь. Та дырйи тыдовтчисны мытшӧдъяс. Уна тор вӧлі гӧгӧрвотӧм. Та вӧсна ме зэв ёна кӧсъя отсавны миян солдатъяслы, медым налы вӧлі кокньыджык бергӧдчыны важ оласногас. Ставыс ӧти ӧшинь пыр да содтӧд справкаяс чукӧртӧг. Буретш татшӧм уджалан ног тшӧктіс котыртны фондлы странаса президент. Ветеран да налӧн семьяяслы кутасны отсасьны быд боксянь. Уджалӧны психолог, юрист, тшӧтш тані висьталасны личӧдъяс йылысь, отсаласны корсьны удж. Фонд ӧтувтас став социальнӧй шӧринсӧ, кытчӧ таӧдз ковмыліс шыӧдчыны ветеранлы. Многие участники находятся дома, не обращаются. Спецоперацияӧ пырӧдчысьяс тшӧкыда пукалӧны гортас да некытчӧ оз шыӧдчӧй. А миянӧ ӧтчыдысь волӧм бӧрын найӧ вермасны вӧдитчыны став личӧд да кокньӧднас. Ми весиг асьным вермам волыны гортӧдзыс либӧ госпитальӧ, кӧні бурдӧдчӧны солдатъяс. Фонд восьтас ӧдзӧссӧ юнь медводдза лунӧ. Водзӧ уджалӧ и пӧсь линия, мый котыртісны социальнӧй дорйӧн регионса министерство бердын. Быд юалӧм сэсся видлалӧ республикаса юралысь. С 26 сентября 2022 года. Кольӧм вося сентябрь 26-ӧд лунсянь пӧсь линияӧ воис куим да джын сюрс юалӧм. Ставсӧ торйӧн гижӧны журналӧ, мый сэсся видлалӧ юралысь. Сійӧ сэсся видзӧдӧ, кутшӧм индӧд колӧ сетны министерство, ведомствояслы, медым разьны гӧрӧдсӧ. Юралысьлӧн кывъяс серти, быд ветеран да сылӧн семьялы быть колӧ сетны став колана отсӧгсӧ, медым найӧ вермисны тырвыйӧ вӧдитчыны федеральнӧй да регионса личӧдъясӧн. Действительно, мы должны создать такую атмосферу в центре, чтобы люди, которые сюда будут приходить, а это люди, которые выполнили свой долг, гражданский, воинский долг, это семьи, которые ждали, молились за своих воинов и дождались, и трижды особое внимание семьям, которые не дождались своих защитников. Это место, где люди должны получать не только ответ на вопрос, они должны получать участие, они должны получать человеческое, сердечное отношение. И вот это очень важно. Ставнас Комиын кутас уджавны 25 социальнӧй координатор. Витыс пондас водзмӧстчыны Сыктывкарын. Наысь ӧтдор фондын зільӧны МФЦ, уджӧн могмӧдан шӧрин да медико-социальнӧй экспертиза петкӧдлысьяс. Тані жӧ кутасны сетны реабилитация могысь ёна колана эмбур да оборудование. Фондыс меститчӧ Первомайскӧй уличын 11-ӧд номера керкаын. Павел Королёв, Павел Люлянмин, Владислав Кульчицкий, Юрган телеканал.